Tuni February 12, 2016 zingkal in ka tate school ah ka va kha a. Tun a ka lamkal a ka thil tuah khat uh maw, poimoh sa ka hih chiang in a, ka lungsim hon khoih kha maw. Huai kha tun gari kon lamkil ah parking in a, video toh hiai ka hon gen zual ding a. A school uh tung dek hi ve ung aw. A school uh ka tun dek tak un a, hiai block nih block thum khong mah kha, hiai minute 5 toh minute 10 kikal khong kipai di maw. Huai kha unau nih, kum 10 lak leh kum 7 lak khong hi di. Unau nih kha bag pua in a, a school lam zuan a pai suk ua. Ka tate kiang ah, hiaite kha nou school a pat hia ka chi leh, ka dot leh himai chi uh maw. Huchi leh amau chauh cha paisak a, nu leh pa lat kha lou ahih chiang in a, ei gari ah pony pai suk leh, hileh amau a diang a nuam di. Chia, phatuam ngai kisa. Gari a pony a kha kei leh ka gen leh ka tanu upa pen in a, hon phal het lou. No, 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 papa, no, no, chi. Ngai lou, chi. Kei leh bangchi'n ka chi leh hon gen ut pah kei a. Ken chu, ei India khong a, Lamka lam khong a kha, ei kal i gam ah chi ni maw. Chia mi gari pai a tai lai, ei ka phatuam ngaihna toh. Pu aw, pi aw, pa aw, nu aw. Chia, naupang chia gari a kipua in chin, i paina di lampi a kibat leh kipua chi mai ni maw, chi dan a, phatuam ngai tak a community khat ah kihih zel in chin. Hiai gam kha, ana kibang het lou dan ahi tuak in chin. Huai kha kei leh ka tanu ka dot leh, a school uh kha di hita, a tung ta chi ni maw. Huai kha a pai khet man, hon gen ve bang, bang ziak hita ka chi leh, hon gen na. Di'n chiang in a, sam leh chin, nou kithei ngei lou. Khatna, number one ah, nou kithei ngei lou. Aman nang hon thei lou, nang leh amau thei lou. Number two ah, aman di hon sa ding uh maw. English kon zang dah mai ding a hiai social media di hi ziak in a. Man hon, man di, pua mang di, pi mang di hon sa kha thei uh ahi. Huaiziak a lauhuai ahi. Ni case khong kibulh khum thei di hi chi kha. Hon gen leh ka lungsim ah. Huai tantan ngaihtuah het lou ka hi a ken, ei lam dandan a phatuam ngai kisa maw. Hileh, oh, ei mah ve, a hi ngun mah ve. Chin, a khonung in a, ka lungsim hon sukha lou ahih chiang a la, lau thong thak chi mai ni maw. Hi zan a mi va theih ngei lou khat. En phatuam ngai kisa. Hong pai aw ka gari hong tuang uau. I paina kibang ahi, en kha di ka chi in a va zol mawk leng. Bang a, amau man di bang, ei ka leh amau a di lauhuaina tun thei di khong om thei maw, huaiziak a hichi dan kha, hiai a, a culture a tuam ziak in a, hih het lou ding ahih dan, hon phawk kik sak a, phatuam ngai kisa leh leh, hiai kha, di'n chiang kha, a hoih lou lam a, thu hong pai thei ahih man in a, pilvang huai mahmah ka sak man in a, ka lungsim hon sukha ahih man maw ka tanun, huai dan a hon chih theih pen leh, bang a, kei a thei lou ka hi a, aman, huai dan a na ngaihtuah theih bang leh, pilna hong kibehlap ahih man in a, huaiziak in a hiai ka lungsim a om tenten kha kon gen khe ut a, i kua kua maw US a om ten leh i pilvang na ding. Chih dan in a, a thu ka hon gen, kon gen khe thei mi mah hi maw, chi ni leh.